Vlog biang u le i mo, wa toh ni actor wa da jooh da dep, u lai phet ste u ni, kata wa yow lai u, tæ em ti ba nga da gri bor o yo, om sna gri, itu gri yo, nga bor o na pa gri, tæ ti ba ka kita gistu, ba ka ni gistu, itæ em pa yit gri ka, tang em itæ tha bok so, tæ om ren prang nga bo na den, pa ka chuan poi thau, klong um da ready. To. Yo tæ, da ready. Yo bo wa support itu, like, subscribe nga. Mentu mere udi mere. Kwah biang fit i body mo. Empu kedang lo ka tu video le. Nga na menang ka mere. Pai body nga, body sui. Yo bang rang le. Kamu jooh mere tæ, perlu like ba ka se men sngat. Em hita muri video nga mere. Nga mere. Kali hita da kuri ka nga yo. Ye ka sibon um jom. Oh, jom rek Manipur. Wei, ap kammon sur ap hi, yo, yu phi am rek. Ap. Oh. Ai, tem no sur khar ngali. Sur khar. Workout song English Hollywood. Tama kata no. Sur khar no ngar ka bira ka ri hawa. Kamtæ sur abi ma perlok. Mangat copyright yu sur li. Ngat ong na. Lu kai tæ ngat ong na. Oho. Yo, da mir ko. Da mir ko. Sana. Ngat ong u mere bu am khmat dep sa ni pa ikan ni. Yo. So, yo, masalem. Masalem yo. Masalem le ti fi. Network lam em ka sini, ong ka pa film le. Ka pa le boy sini. Ni ba juk, yu nga man chwa boy, man tu le dau yu phi nga. Ni yu phi nga ha kani ka video le. Ham dam u like, u share, u subscribe ya ki. Khnang yow yu phi man ka sngi. Kammon u pynyoh ya phi ya ki video, bad kammon u pynyoh phi ya kata ka doh ska yong phi le ha ki social media mo. Ka video ya kita ki body yong nga, kani ka Instagram yong nga, wa da ai bertuit Haimon, Haimon, lane ye phi u thoh ya kani ka, wa da thoh bertuit like da le. Da u sik da me blak. Ka link ha description da bo. Pai ha description, pai tu sik si itu bertuit, nami isar na description, da yo phi bertuit Insta. Hantam yong nga le, Facebook le, kammon chu. Lada kwah phi follow nga. Chamai phi ngam em he follower em em popular le. Tæ kwah phi jingirap na sdang ni, theri tæ iklei phi chibon. Tæ so paslem ni ka sngi da mit yo, tai dep style. Tæ de im ya de paslem. So start di. Nga so psiah ba gri. Chabi di lok. Okay, guys. Tama. Chabi di lok. Tu yo start. Eh, ka pelang. Time jo. Pi. Yo, hini buksa ka ni ya phone. Date yo la type scam hera tene ma lo wa to jarking kari. Type scam khnang ka. Na, sna sa jai ne ho ni. Mentali ho ka. Ot khang ram phær mbil srak. Dan kam tu mah, dosto. Aish. Tu mah pangsa itu. Eh, melong ko, ham ni, ham ni, ham ni. Ha, kam tu lah melong ko. Melong ko bala. Kam tu hi. Tæ, yang. Let's go, ha, baja. Paj ba, kata sdang lai, yo, nga tang sebi pem so. Ya, so sebi. Umeli nya ka, ngam ni, umeli sla. Tang temen he em, melinya. Kata mereu, kam record. Let's go, guys. Nanti ba, ya ukir ya umre. Tengah record ba ya. Tæ, oh, la mereu. Mam sedam yo. Ayo, dei khang tuar. Angker bek giri ther-ther na. Ei, yo, pinang. Ngam no do kop melok, tau um jo mere, oh. Tæ, oh, dun hi jo mere. Pos do tharker. Mere. Ali de pos do tharker lai, slorning to de bau ma. Wik ini hit kita rosang. Deh. Nyang ma deh. Choi do. Ria hanggal na lok. Nyang ma re ti. Aur karbet lagi ni. Yang nyam video cho. Tu re sana yo na. Jing ai re. Eh, lara bajan. Dia ya orang ni ya. Kadang, oh. Menurut ong ka chadu chiwan ne ngi au, katu da sedang riat, da kut ke madan, da pejan po yung bru le. Nang fast try um tiwa ne seram um ne ma. Merek baju. Nga le bud baju. Oh, tan da seram-seram le. Nga le mesti baju chuan seram ka lok. Ibu jana. Ade, jam ne nyai pejan mo lok. Ek ang tu ida. Senai pi uta ne. Tang poi tæ wadum, ito di jan mit. Skit. Muli ngang di uta. Ong i nga pet step nai. Muli phi thap. Amang pa phi thap. Pa phi thap, khana phi thap. Uta ini pet step. Pet mit. Uji kam se kam ada jan. San. Pro uji. Dem hi. Tæ chibar manang yau. Ko um da pa no. Lawan ni. Kerbek geriau, duk jem thad ker hariat. Mah madan hoi ka se. Oh, dah betiar betar lok yang tho ka. Hari dah keri lau. Ai tho na gala. Kata da poi dong musim, senang musim ngan. Nyo, lepas pernah biang nga tu. Esok biang mereka biar nyau. Tengah liat ini. Ali, ar chem de wa tu, yo bi, mesti tai tai chem de wa tu de ma. Chem de wa tu da. Da ya, you know. Ku dong ma. Tæ tæ lam chem de. Ya, mesti ya tang buit mesti yo. Nda jai thaw dat bek mesti katæ buit dong. Oh, da lam itu sa je. Eh, om ma. Tæ tæ kam tæ yap chang na. Mare ni sa. Yo, phi nang. He, he. Nam sangeu ma, ya ong mi than nam sangeu na, thok phi da. Nam sangeu. Ayo, phi keri dang lai, nap ba wa. Yo, yo, ki sai la. Amin da, dengai u juga sa, ya ko sna ko na, sorry. Ikam tu, rap sna phi yo. Tang o video ni, mangok, sa, dalo yo. Yang da tan, depan um da he, dalo yo. Ha, depan um. Ha, depan um nang yo bi. Walok yo. Ayo, um ni. En, ta da la biang, di uno, ya ring. Oh, tan uno to do bi phone. Saja ba sai to, ak tiong ngau sole. Ya, ai de back front camera le bulut ma. Ye tar ni. Tai tæ la biang. Ada utara pedong wa um. Atu sejak ubut dia. Ila tu dah kena pas. Duduk pejam. Tu dah lewat. Ni um dia, guys. Atu next round. Next round. Lai biang hadok kaduan pau tiba. Atæ ye pa ye, hadok wan pau. Mo, nadok namen slem. Dau pa kilometer. Ken ba les kilometer da wanu. Pa ye mo, sorry ya itæ. 2 kilometer, katne, seberar 1 kilometer em ba lai. Ayo phi, tæ chi san phaw nya, san haru khen ba nong sedang. Katæ ba san phaw nya ko. Then, idang am ta mare, udah ko rap klan ba mare. Am ye bra, yo ka first step. Ta, am pen smat, am pen smat, ye bra, yo smat nya. Am tæ, ali first step. Sorry biang, guys. First, permit, permit. First exercise limit, nang. Minta first step. Ya, klik, am, kelama lo. Pa kenu nyu ada ki jema. Yo de nga, wow. Balai irin ada chem de bang, oh. Ikit dong, Mama. Tadadam. Here we are again. I found him. He almost run away far from me. Okay, now I have to change gear to third gear again. So I have to go slower so that I'll just, but on the second gear also I have to apply more accelerator so that I can reach him. So that will cost me more fuel consumption. Okay. Sorry for my English. Always bad at my English. I'm not good at English. So eventually, actually, my grammar always very bad. Oh my God. Did you see that? Because of a Thar. Because of a Thar, he has to do almost off-road because of a Thar. Okay, now uphill again. I start. So I don't know how far can he go, but actually I cannot condemn him or, okay. I will encourage him for a better, for better, okay? I'll try my best to encourage him. Okay, now the evening, it's evening time. So the sun is far away. It cannot be more clear inside my camera. Oh, oh, now I almost start giving up. Okay, let's see. Oh. Ay, pani again. Pani again. He asking for water again. So, I'm gonna give him water for sure. Okay, sorry for my bad. I'm going to give him water. Where are we? Kami yang ya u la arau hini, tiba nang kuda bro takar kilometer le, ko arau hini. Parlok. Ham em de phera da chisne matu. Dia da hit hini wa di biri. Ma. Mai phi, phi ham jo di biri. Ma nga le boy da mesti mengwi da ngada ka jo. Kam jo i nga le ong ham di biri. Ong nga sa. Kam tip yo yo. Yo mesti tip wan. Ya wan. Nga ma parlok yo. Ai ule chang bo gari ar ne chit, ne chit roi chang nga kejam ko. Yo phi la chisne matu nong da ma. Tæ phi le perchang ga u kier ni ga duma biri. Khnang yow i phi ka mare ma. I biri di le yow phi ka de ni nong kitu than wadang wadang di kiet wa i. Chang bha ka dam khnang yow i phi. Ka de wa em thaw le. Em i kam suk phi. Ka de am tæ dam ha di biri. Pait nga tu em 2 kilometer la yo tæ de ngi ha yow phi. Ha, nju am de mare. Ngar jo di biri ka le rnang ka mare yow phi. Tang tel sa man ya dan ngan sui sui. Chale to, har di biri ya. Phi u penhe ya gini ti kejat yong phi le, kam u penhe i am ni. Ji phi u exercise le ni mare step. Le de kwah phi u tip kamon u exercise step by step nga wan u ya phi. Comment wan ha ko. Ba. Nga arti baka. Bye bye parlok. Thank you. Nya ba subscribe wen, like wen, share wen.